Awˬ bon jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh na yuˬ henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ shaˉ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon a hkaw anˬ yaˇ piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ ve liꞈ hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ teh taˍ ve tawˇ tcuhˆ lonˉ hpehꞈ ve, Haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo awˬ lawn lonˉ chi teˇ maˬ htaꞈ teh leh, teˇ daˇ laiˉ kaˬ, bon maˍ hkawˇ laiˉ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ g'a na k'ai peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ chi ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G.S. Barrett tehꞈ k'oˆ ve liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ paˍ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ taˍ ve le. G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ lehˬ, baˬ daꞈ saˍ gaˇ naˉ neˬ luˆ baˬ daꞈ saˍ gaˇ, chaw yaˇ yaw ve tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve ceˇ. G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, haꞈ pehnˇ ve tawˇ hkawˇ chi, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, liꞈ hpu teˇ k'uˉ ma lonˉ awˬ hk'aw lo, liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo tawˇ hkawˇ laiˉ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Lehˬ, tawˇ tcuhˆ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Tawˇ mehˆ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo tawˇ cawˆ chi teˇ maˬ lehˬ, shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve tawˇ cawˆ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ mehˆ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e taw taw le k'oˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve chaw yaˇ leh to nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ leh tawˇ hkawˇ yuˬ tawˆ kaꞈ le, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ca tehˆ maˇ meˍ ceˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yuˬ tehˆ maˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ naˉ jaˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e g'a k'oˆ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hk'aˬ ma haꞈ pehnˇ uiˍ ve, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e taw taw tcuhˉ kuiˬ naˉ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha chi yawˇ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve aꞈ pa taw, yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui haꞈ jaˇ leh k'oˆ leh ngaˬ hui aꞈ hk'a shuˍ ehˍ te g'a ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ le. Ngaˬ hui hk'aˬ ma haꞈ jaˇ kaꞈ ngaˬ hui te tawˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi ngaˬ hui aꞈ peu daꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ ngaˬ hui aꞈ hk'a shuˍ ehˍ maˇ heˆ le. Teˇ kaꞈ maˇ heˆ teˇ kaꞈ peu daꞈ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve aꞈ pa taw, chaw yaˇ tehꞈ k'oˆ leh yawˇ te hpanˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ ehˍ te hpanˍ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ ehˍ te hpanˍ taˍ ve chaw yaˇ htaꞈ yawˇ haꞈ jaˇ ve pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ ve kanˉ le, teˇ naꞈ kaꞈ yawˇ k'awꞈ gu teh ve ceˇ k'oˆ ve le. Hk'e k'o gu teh taˍ ve kanˉ hk'a oˇ ve kaꞈ shu htaꞈ tcuh leh yawˇ te ve maˇ heˆ. Yawˇ awˬ to loꞈ-e leh haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ chi htaꞈ te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, G.S. Barrett k'oˆ ve liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ paˍ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ g'aˇ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo teh taˍ ve awˬ liˇ le, awˬ lawn lonˉ ma chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn k'oˆ ve ngaˬ hui laiˉ pawˆ bon maˍ hkawˇ hk'aw g'a kaˇ ve yoˬ le. Haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui laiˉ pawˆ g'a kaˇ jaw ve yoˬ. Teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ, nyiˇ g'aˇ k'o nyiˇ ceuˬ, nyiˇ ceuˬ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ tawˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e leh le, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi g'a tuˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le? Kanˉ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le? Haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ ve tiˉ k'o na g'a-o. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi hpehꞈ la tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ kanˉ 4 ve awˬ kanˉ ehˉ 7 te leh 12 awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ taw peuˬ teˇ taw henˇ k'ai gaˇ ve yoˬ. Bon hkawˇ maˇ g'a maˍ ve k'aꞈ mvuh la leh zuhꞈ muiˉ jaw kaꞈ yeˇ hk'e laˇ le. Awˬ hkawˇ tiˉ k'o taˇ tawˆ-a laˇ naˉ, a shawˉ chehˇ kuiˬ a shawˉ mui kuiˬ awˬ lo hk'aˬ yeˇ zuhꞈ muiˉ jaw-a laˇ tehꞈ te naꞈ k'aꞈ lawˬ hkawˉ laˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ ve, haꞈ pehnˇ ve laˬ kuiˬ chi hk'awꞈ le. Yaꞈ sheh htaˇ liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ paˍ k'a k'oˆ laˇ-oˬ ve yoˬ. Hk'e k'o 1 Yoˇhanˬ liꞈ kanˉ 4 ve awˬ kanˉ ehˉ 7 leh 8 htaꞈ ngaˬ hui nyi piˇ-a nyi. Yaꞈ sheh ngaˬ hui shaˍ ma lonˉ g'aw k'ai taˍ peuˬ. Haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo tawˆ la ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve tawˆ la kuiˬ a yeˇ miˆ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, G'uiˬsha awˬ to kaꞈ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve ngaˬ G'uiˬsha yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve, shu ngaˬ hui htaꞈ na laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ G'uiˬsha haꞈ laˇ? Ngaˬ G'uiˬsha haꞈ neˬ, aˬ ma pa taw le? Ngaˬ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui mawꞈ k'aw ceh tiˉ haꞈ chehˇ maˇ hpehꞈ law. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ hkawˇ maˇ shiˍ ve chaw, choˬ kaˬ lo liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve le. Haꞈ puiˉ ve chaw lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ tehꞈ k'oˆ a ve law. Oˇ hk'e k'o, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˇ haꞈ puiˉ ve chaw lehˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ceˇ. Maˇ haꞈ puiˉ ve chaw lehˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ. Hk'aˬ hk'e te haꞈ cawˇ le k'oˆ ve ngaˬ hui awˬ hawˉ lo aˬ teˇ hkui henˇ k'ai tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha chi awˬ haꞈ puiˉ ve chaw htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ awˬ to haꞈ puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ taw taw haꞈ le k'oˆ k'o, agape meˆ taˍ tehꞈ k'oˆ ve le, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ. Agape meˆ taˍ k'oˆ ve chaw, k'awꞈ la ve maˇ cawˬ. Lehˬ, hkaˆ ce bawˆ peuˬ a k'o, hkaˆ ce oˇ ve ngaˬ hui geh maˇ k'awꞈ la ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chaw, yawˇ haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui chaw yaˇ haꞈ laˇ ve a chi yawˇ geh k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ yawˇ maˇ dawˇ law. Yawˇ haꞈ jaˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ tuˬ, yawˇ haꞈ jaˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ, yawˇ htaꞈ hk'a shuˍ ehˍ teˇ hpaˍ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve lehˬ, piˇ ve hk'aw haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ ehˉ 16 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve Liꞈ hpu taw le. G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ haꞈ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ teˇ g'aˇ tiˉ htaꞈ peu laˇ ve k'oˆ ve, yawˇ haꞈ jaˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon tanˇ laˇ htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon yawˇ ve yaˇ htaꞈ suhˉ loˆ ve k'oˆ ve le, yawˇ ve yaˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ pon piˇ laˇ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve chi ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve le k'oˆ ve suhˍ gaˇ k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ ehˉ 16 chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ leh g'aw taˍ sheˍ. Chi ve htaꞈ taˇ leuˉ piˇ. Chi lehˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve k'oˆ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ ngaˬ hui g'a te cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo le, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve lehˬ ce, action tehꞈ k'oˆ ve, awˬ to loꞈ e leh kanˉ hk'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo te ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi mawꞈ k'aw ceh k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ leh, ngaˬ hui awˬ to loꞈ e leh te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve law. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ ehˉ 9 leh 10 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve lehˬ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e hpeuꞈ maˍ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve haꞈ jaˇ k'oˆ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ mui a ve maˇ heˆ law le. Ngaˬ hui htaꞈ yawˇ haꞈ ve hpeuꞈ maˍ laˇ ve ce. Hk'aˬ hk'e te hpeuꞈ maˍ laˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yaˇ hpu htaꞈ pa taw ngaˬ hui co ha g'a teꞈ tuˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ ve chi mawꞈ k'aw ceh haꞈ ve maˇ heˆ law le. Word tehꞈ k'oˆ ve Kaˇlaˇ hpu hkawˇ le tawˇ hkawˇ, word tehꞈ k'oˆ ve စကားလုံး naˉ ne, tawˇ hkawˇ ceh haꞈ jaˇ haꞈ jaˇ k'oˆ leh chehˇ a ve maˇ heˆ law. G'uiˬsha chi action tehꞈ k'oˆ ve awˬ to loꞈ e leh kanˉ te leh ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ laˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu taw chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ, yawˇ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ ve yoˬ k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve cawˬ taˍ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a ve, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ g'a taˍ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a taˍ ve haꞈ pehnˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a k'awꞈ yehˇ tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Naˍ baꞈ 1, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ lehˬ, ngaˬ hui g'a hk'awꞈ tuˬ maˇ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ te piˇ ve ce. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ ehˉ 13 awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui g'a ponˬ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ponˬ ve chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ hk'aˇ suh te k'ai tuˬ awˬ pon taˇ yehˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ-oˬ ve, G'uiˬsha ponˬ laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ tanˇ piˍ awˬ hk'aw lo taˇ yehˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon hkawˇ laiˉ hkawˇ cawˬ le, awˬ moˍ awˬ chi laiˉ ceuˬ cawˬ. Nawˬ yonˍ peuˬ k'o, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ. Nawˬ iˉ kaˆ tuˬ k'o, nawˬ te gaˇ ve hk'e te hpehꞈ-aw k'oˆ ve, nawˬ ve a loˍ htaꞈ nawˬ te gaˇ ve hk'e te hpehꞈ-aw. Nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ ve pa taw tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu taw chi awˬ hk'aw lo, ponˬ peuˬ ve chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'aˇ suh taˇ yehˇ ce. Hk'aˬ hk'e g'a yehˇ tuˬ ve le? Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ ceˬ te daꞈ-oꞈ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ ceˬ te daꞈ-oꞈ. Awˬ ceˬ te ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a hk'awꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui maˇ g'a dawˇ law. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ ceˬ te ve k'oˆ ve chi, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo i la ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ maˇ g'a g'a te leh awˬ ceˬ te piˇ gaˇ ve chaw, ca nyi nyi, 10 g'aˇ awˬ hk'aw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ la yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ g'aˇ hpfuhˇ g'a htaˇ ngaˬ hui te gaˇ ve, nyi leh ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ g'a ve chaw awˬ pon htaˇ ngaˬ hui awˬ ceˬ te piˇ gaˇ ve, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma kaꞈ te laˇ gaˇ ve chaw htaꞈ k'o, cawꞈ k'awꞈ-e te leh awˬ ceˬ te piˇ gaˇ ve ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve awˬ hk'e leh, အခြားသူများကို ကိုယ်ကျိုးမဖက်ဘဲ အစေခံခြင်း. Shu htaꞈ ga piˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ awˬ pon maˇ dawˇ law ceˇ. Ngaˬ k'awꞈ g'a hk'awꞈ tuˬ ve maˇ dawˇ law. Ngaˬ piˇ a ve pa taw yawˇ awˬ bon cawˬ e k'o yaꞈ piˇ. Ngaˬ dawˇ hk'aˇ piˇ a ve pa taw yawˇ awˬ bon cawˬ e k'o yaꞈ piˇ. Ngaˬ caˇ tuˬ ga piˇ a ve pa taw yawˇ meuꞈ jehˇ chehˇ ve yawˇ ve g'oˇ peˍ chi na e la k'o yaꞈ piˇ. Chi hk'e le ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve law. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ ceˬ te tuˬ maˇ loˍ ve chaw geh ngaˬ hui awˬ ceˬ te chehˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na awˬ ceˬ te tuˬ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ g'a k'o, ngaˬ hui maˇ shiˍ pawehˇ, maˇ mawˬ pawehˇ ngaˬ hui te chehˇ puiˉ ve yoˬ. Hpu shi maˇ g'a kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ ceˬ te a, nawˬ ve awˬ yanˇ taˆ, nawˬ ve awˬ g'aˇ taˆ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ chi hk'e hpehꞈ leh, oˇ hk'e hpehꞈ leh, maˇ taˆ leh, choˬ naˬ leh, oˇ naˬ leh, seˍ cheˬ seˍ leh teˇ hpaˍ ngaˬ hui chaw yaˇ hk'aw pehˬ jaˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui g'a kuiˬ cawˬ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw k'o, maˇ g'a g'a htaˇ hk'a gaˬ, hiˉ daꞈ leh te htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui te puiˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ ceˬ te tuˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve liꞈ k'oˆ awˬ hk'aw lo, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ chi hk'e le bvuhꞈ taˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui dawˇ nyi sheˍ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve lehˬ, a shu yawˇ awˬ to pon k'awꞈ g'a hk'awꞈ tuˬ maˇ dawˇ law leh, awˬ ceˬ te tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve hk'e le, shu kaꞈ k'awꞈ ponˬ g'a tuˬ awˬ pon haꞈ pehnˇ ve hk'aw lo awˬ ceˬ te tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve law. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve chaw htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Kawˇlawˇshehˆ liꞈ ka naˉ ve 3, ka nehˉ 13 awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yeunˇ hkanˍ daꞈ-oꞈ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ daꞈ kuiˬ, venˇbaˆ taˍ daꞈ kuiˬ cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oꞈ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha nawˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ peuˬ ve hk'e, nawˬ hui htawˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oꞈ. Yaꞈ sheh ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ngaˬ hui k'oˆ k'ai taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ chi yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ ehˍ te hpaˍ leh, yawˇ ve yaˇ tehꞈ G'uiˬsha shawˍ a htawˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ lehˬ venˇbaˆ htaꞈ haꞈ ve pa taw, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ hk'e taw taw haꞈ leh hk'e caw caw ga piˇ a ve kaꞈ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ na leh venˇbaˆ te ve chaw yaˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'e k'o nyi bawˬ jaˇ leh hpehˇ baˬ piˇ a tuˬ ve yoˬ. Hk'e caw ngaˬ hkawˇ maˇ na ve, ngaˬ te yaꞈ ve, ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ te ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ suh kaꞈ hpehꞈ suh piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi oˇ hk'e le maˇ hpehˇ baˬ law. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ na kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, venˇbaˆ htaꞈ chaꞈ kaꞈ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui htaꞈ yawˇ haꞈ jaˇ ve pa taw, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ le. G'uiˬsha chi ngaˬ hui neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve awˬ yaˇ hpehꞈ aˉ-oˬ, ngaˬ hui ce k'ai-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ ve yaˇ k'awꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, kanˉ te kuiˬ a loˆ yonˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo manager teˇ g'aˇ chi k'ai toˆ k'ai laˬ le, maˇ hkawˇ k'o hkawˇ toˆ hkawˇ pyaˍ te leh, nyi ma zuhˆ jaˇ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ caˍ chehˇ ve ceˇ k'o, ngaˬ hk'e caw caw k'oˆ piˇ a ve, ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ mehˍ, taˇ te mehˍ k'oˆ piˇ a ve kaꞈ maˇ na k'oˆ leh, saˍyeˇ teˇ g'aˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ caˍ deˇ chehˇ law ceˇ. Hk'e te leh saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ ve, Aˉ, nawˬ maˇ te hk'e caw caw beuꞈ ve le. Nawˬ ve saˍyeˇ chi venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a lawˬ lawˬ, a htoꞈ ma te laˇ le. Yawˇ ve venˇbaˆ uiˍ jaˇ laˇ tehꞈ na nyi piˇ ve ceˇ saˍ laꞈ lonˉ chi. Uiˍ tiˉ k'o maˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ma saˍ laꞈ lonˉ-a, hk'e kaꞈ ngaˬ taˇ te mehˍ, ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ mehˍ k'oˆ piˇ a ve, yawˇ chi te laˇ leh ngaˬ a ciˉ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a. Saˍ laꞈ lonˉ, nawˬ kaꞈ ngaˬ taˇ ca maˍ la, ngaˬ venˇbaˆ maˇ hpehˇ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ kanˉ hk'aw lo yuˬ tawˆ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, saˍyeˇ oˇ ve htaꞈ kanˉ hk'aw yuˬ jehˇ piˇ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ saˍ laꞈ lonˉ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. A loˬ, ngaˬ hui chi awˬ bon daꞈ jaˇ law. A htoꞈ ma pa taw le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi nawˬ hk'e le ve manager maˇ heˆ ve pa taw, ngaˬ hui chi bon daꞈ jaˇ k'oˆ leh saˍ laꞈ lonˉ chi k'oˆ piˇ ve ceˇ. K'oˆ gaˇ ve awˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ yawˇ taˇ te mehˍ, taˇ k'ai mehˍ, taˇ caˇ mehˍ k'oˆ leh, yawˇ maˇ dawˇ cawˇ mehˍ k'oˆ a ve kaꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ yaꞈ, te yaꞈ, dawˇ yaꞈ, leˬ k'ai yaꞈ chehˇ ve. Hk'e kaꞈ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ venˇbaˆ hpehˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ ve venˇbaˆ tiˉ k'o ngaˬ hpehˇ piˇ-oˬ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ lawn oˇ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ a laˇ k'o ngaˬ maˇ leunˇ g'a. Venˇbaˆ tiˉ k'o hpehˇ piˇ-oˬ maˇ leunˇ g'a. သူ့ရဲ့ အပြစ်ကိုတော့ ခွင့်လွှတ်လိုက်ပါပြီ၊ ဒါပေမဲ့ မေ့တော့ မမေ့သေးဘူး။ Venˇbaˆ tiˉ k'o hpehˇ-oˬ maˇ leunˇ g'a. Chi ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ hpehˇ ve maˇ heˆ ceˇ. Venˇbaˆ hpehˇ ve k'o k'awꞈ maˇ dawˇ nyi-oˬ le. Awˬ lawn oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ dawˇ nyi-oˬ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ baˬ hk'a piˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'aꞈ k'oˆ taˍ ve, nawˬ venˇbaˆ hpehˇ beuꞈ leh shu htaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ g'a leh venˇbaˆ taˍ ve teˇ nyi mvuhˇ taˇ hpeuꞈ piˇ. Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'aꞈ ngaˬ hui k'oˆ taˍ ve, shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Ngaˬ hui yaꞈ sheh htaˇ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ k'aꞈ lawˬ k'ai-oˬ. Tawˇ cawˆ chi ve htaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve chi venˇbaˆ hpehˇ g'a-oˬ laˇ. Dawˇ nyi sheˍ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ dawˇ nyi ve, shu htaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ g'a k'o, maˇ hpehˇ g'a k'o, liꞈ tawˇ hkawˇ bon lawˬ hkawˇ chi teˇ cawˆ chi ngaˬ hui maˇ lawˬ cawˇ leh heˆ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui lawˬ-a kaꞈ G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ laˇ taˍ. Shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ ve hk'e G'uiˬsha ngaˬ hui ve venˇbaˆ hpehˇ laˇ k'oˆ leh ngaˬ hui lawˬ chehˇ ve law le. G'uiˬsha k'oˆ ve, Awˬ, nawˬ hui venˇbaˆ maˇ hpehˇ g'a k'o, ngaˬ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve lehˬ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, loˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ haꞈ shaˉ piˇ ve. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1, ka nehˉ 17 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ pa G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaꞈ chiˆ ve maˇ cawˬ leh, daꞈ kehˬ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ lehˬ chi hk'e yoˬ. Yaˇ cuˬ shi leh mehˇchawˇma teˇ hpaˍ g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ, yawˇ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ miˬguiˬ ve chaꞈ chiˆ ve teˇ hpaˍ maˇ g'a ngawˉ tuˬ g'a faˍ taˍ ve yoˬ. Loˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ haꞈ shaˉ piˇ, maˇ loˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ tehꞈ G'uiˬsha maˇ k'oˆ law le. Loˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ le, 1914 hk'awꞈ, December ha pa 24 nyi haˉ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ nyi te chehˇ ve le. 25 nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ nyi te leh 24 nyi haˉ k'o, ngaˬ hui laꞈ shawˍ piˇ daꞈ leh ga piˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui te ve yoˬ. Chi hk'e le ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo, Japan mvuhˇmiˬ lo ve sha hteˇ lonˉ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ chi, yawˇ chi awˬ lawn chi ve G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ haꞈ leh laꞈ shawˍ piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi, yawˇ shu htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ lawn k'o chi yawˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a kaˇ chehˇ pa taw, December 24 nyi teˇ haˉ htaˇ, yawˇ lehˬ awˬ pa awˬ e ve paw sha ve aˉ yanˇ chi ve htaꞈ yawˇ chiˇ baˬ taˉ leh, yawˇ ve awˬ to yawˇ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ k'ai leh, ဆင်းရဲသားရပ်ကွက် tehꞈ k'oˆ ve haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, teˇ pawˆ teˇ yawˇ oˇ kaˬ lo haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ geh teˇ geh yawˇ ca chehˇ ve yoˬ ceˇ. Haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ geh yawˇ ca chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh lo yuˬ k'ai taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ca ta g'a ve k'o ta ve, maˇ ta g'a leh hawˇ g'a ve awˬ ceuˬ k'o hawˇ baˬ leh g'a ve awˬ hpfuhˇ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ ga piˇ ve ceˇ yoˬ. Oˇ teˇ haˉ ceuˬ mehˆ mehˍ, oˇ ve ရပ်ကွက် awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ k'ai ve, chehˇ k'ai leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ nyi teˇ nyi yawˇ geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ yuˬ tawˆ leh yawˇ ga piˇ ve. Teˇ pawˆ htaˇ ဆင်းရဲသားရပ်ကွက် awˬ hk'aw lo haiˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ chi, htawnˍ hk'aw geh ve ceˇ k'oˆ ve, htawnˍ geh leh tawˆ la ve, tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ geh awˍ ca lawˬ caˇ la ve, yawˇ geh hpu ca la ve, le yawˇ tzuhˬ dawˬ tuˬ awˬ pon hpu ca la ve, awˬ lawn k'o yawˇ tzuhˬ dawˬ bvuhˆ jaˇ leh shu htaꞈ yaꞈ daꞈ leh htawnˍ hk'aw geh pa taw, yawˇ tzuhˬ bvuhˆ-a ve maˇ nawˇ ve pa taw, sha hteˇ yaˇ paˍ chi ve htaꞈ dawˆ loˍ hteˆ loˍ piˇ ve, tcuhˍ k'aꞈ hk'ehꞈ tawˆ-e ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi hpaˇ htaꞈ yawˇ laꞈ sheh maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ. Awˬ leh meuˇ k'o, yawˇ caˇ tuˬ te teh ve caˇ tuˬ kaꞈ chi hpaˇ k'awꞈ caˍ piˇ-a ve ceˇ. Teˇ nyi teˇ nyi yawˇ chi ဆင်းရဲသားရပ်ကွက် oˇ ve k'awꞈ chehˇ leh, yawˇ kanˉ ga kanˉ ga leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ ve yoˬ. Haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ chi teˇ hpaˍ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o yawˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh, k'oˆ guiˇ hk'aiˉ guiˇ piˇ ve, dawˆ loˍ piˇ ve, le teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o yawˇ kaꞈ hpu maˇ cawˬ htaˇ ca caweh k'o, yawˇ geh hpu ca la leh maˇ g'a piˇ k'o, deˇ loˍ piˇ ve, dawˆ loˍ piˇ ve k'aꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ oˇ kaˬ lo ve kanˉ te shehˍ hpaˇ အလုပ်သမား k'oˆ ve le, အလုပ်သမား teˇ hpaˍ paˉ lo chehˇ leh kaꞈ yawˇ kanˉ te huˉ yeˬ ve hk'aw lo kanˉ te piˇ ve, အလုပ်သမား teˇ hpaˍ htaꞈ shu fawˉ mehˍ piˇ ve, e gaˉ poˍ hpyaˆ ve chi teˇ hpaˍ g'a mawˬ laˇ teˇ htaˇ yawˇ ga piˇ ve. Oˇ ve pa taw leh အလုပ်သမား chi teˇ hpaˍ pa taw yawˇ chi htawnˍ hk'aw kaꞈ g'a k'awꞈ loꞈ-e ve ceˇ. Htawnˍ hk'aw k'awꞈ loꞈ-e leh k'awꞈ tawˆ la kaꞈ, a, ngaˬ haˍ jaˇ, ngaˬ tuꞈ jaˇ, ngaˬ pa ngaˬ e geh ngaˬ sha hteˇ yaˇ ve chehˇ kuiˬ k'o, ca k'awꞈ chehˇ yoˬ tehꞈ chi hpaˇ chi yawˇ maˇ dawˇ lo ceˇ k'oˆ ve. Oˇ hk'e g'a hkanˍ leh htawnˍ hk'aw chehˇ leh yawˇ awˬ to htawnˍ hk'aw chehˇ leh k'awꞈ tawˆ la kaꞈ, oˇ yawˇ chehˇ kuiˬ ဆင်းရဲသားရပ်ကွက် awˬ hk'aw lo ca k'awꞈ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Awˬ leh meuˇ, oˇ kaˬ lo ve ဆင်းရဲသားရပ်ကွက် awˬ hk'aw lo ve kanˉ te paˍ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ shu nyi leh awˬ hoˉ teˇ g'aˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ tehˬ piˇ ve yoˬ. Ha pa hpfuhˇ piˇ ve yoˬ. Yawˇ g'a ve ha pa hpfuhˇ hk'a peu-eˬ chi ngeh chaweh hk'aw g'a k'oˆ k'o, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ga piˇ haꞈ shaˉ piˇ ve yoˬ. Chi hpaˇ lehˬ, yaꞈ nyi Japan mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve saˍ laꞈ lonˉ le, Japan awˬ hk'aw lo tuˬ dawˬ seˍ tehꞈ k'oˆ leh taˆ maˆ taˍ ve Kagawa tehꞈ k'oˆ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hkui-e ceh yawˇ ga piˇ ve maˇ heˆ. Laꞈ haˉ choˬ ga kuiˬ mawˬ leh ga piˇ ve maˇ heˆ. Yawˇ geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, yawˇ ve awˬ yanˇ, yawˇ ve a shaꞈ kaꞈ tanˇ htaˇ hk'a gaˬ, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ga ve yoˬ. Oˇ sha hteˇ chaw chaweh mehˆ hpfuhˇ g'a kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ ga, yawˇ kanˉ maˇ te. Yawˇ htaꞈ teꞈ chiˉ k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ maˇ g'a ve haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ geh chehˇ leh yawˇ kanˉ te piˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ lehˬ chi hk'e le yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ g'a ve chaw htaꞈ ngaˬ hui ga piˇ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui htaꞈ te hk'awꞈ laˇ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve lehˬ, cawˇ daꞈ hui daꞈ ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ yeˬ tcuh ve yoˬ ceˇ. မေတ္တာသည် စည်းလုံးပြီး အသင်းတော်ကို ခိုင်ခံ့စေသည်။ Haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui cawˇ daꞈ hui daꞈ ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi htaꞈ yeˬ la tuˬ awˬ pon te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ kaꞈ naˉ ve 4, kaꞈ naˉ ehˉ 11 awˬ hk'aw lo le, Haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw haꞈ ve k'o, ngaˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha neˉ ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw haꞈ leh a shaꞈ tanˇ laˇ htaˇ hk'a gaˬ haꞈ laˇ ve k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ cawˇ ve yoˬ. A ma pa taw le, အသင်းတော် tehꞈ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi lehˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Family le, မိသားစု. Yaꞈ nyi ngaˬ hui choˬ kaˬ lo teˇ geh chehˇ leh awˬ moˍ awˬ cheꞈ te leh kanˉ te chehˇ ve ngaˬ hui lehˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ မေတ္တာသည် ကျွန်တော်တို့ကို စည်းလုံးစေသော နှောင်ကြိုး ဖြစ်တယ်။ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chaw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ chi ve htaꞈ hpehˇ chi awˬ hk'ehˆ chi taˍ laˇ ve haꞈ nyi hkeh caˉ hkeh hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ kaꞈ naˉ ve 13 kaꞈ naˉ ehˉ 35 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve htaꞈ shu g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve htaꞈ shu shiˍ piˇ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve htaꞈ shu mawˬ leh, oˇ chi ve haꞈ daꞈ puiˉ jaˇ law chi lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ shu shiˍ piˇ ceˇ. Nawˬ hui k'oˆ maˍ tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ hui haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve htaꞈ nyi leh shu shiˍ piˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve htaꞈ shu shiˍ tuˬ awˬ pon laꞈ ka lonˉ maˇ nawˇ maˇ hteh te leh choˬ puˇ a ve htaꞈ Hkriꞈ yaˇ ve teˇ geh taˆ k'oˆ maˇ hpehꞈ ceˇ. Ngaˬ hui ve aˉ poꞈ lonˉ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ ve awˬ heˆ awˬ mo k'oˆ leh laꞈ ka lonˉ te leh veuꞈ deh a kaꞈ, oˇ ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, k'awˍ peˍ hpuˇ caˆ laꞈ ka awˬ ha a shu k'aꞈ puˇ g'a ve yoˬ. Aˉ poꞈ laꞈ ka awˬ ha te leh a shu k'aꞈ deh g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ geh taˆ chi lehˬ, အချင်းချင်း ချစ်ခြင်း ဖြစ်တဲ့ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve chi lehˬ, laꞈ ka aꞈ kehˉ, aˉ poꞈ aꞈ kehˉ, shu nyi leh g'a mawˬ tuˬ ve awˬ heˆ awˬ mo teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ teˇ g'aˇ ga hpfuhˇ tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ nu teˇ maˬ, teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ ga hpfuhˇ tuˬ ve chi ve lehˬ, shu ve awˬ vuiˬ htaꞈ kaꞈ nawˬ g'a ga hpfuhˇ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui lehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Yehˬ k'a teˇ maˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ nyi g'aˇ geh paw la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ g'a ga daꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui lehˬ, awˬ pa k'oˆ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ teˇ g'aˇ g'a ga hpfuhˇ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ teˇ g'aˇ g'a ga hpfuhˇ daꞈ ve taˇ k'oˆ shiˍ, a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ ceh kaꞈ maˇ hpfuhˇ gaˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Shu awˬ vuiˬ taˆ maˇ g'aˇ leh cawˬ k'awꞈ ehˍ te chehˇ a kaꞈ, ga laˇ-oˆ neˬ maˇ k'oˆ k'o, mehˆ shiˍ ceh nyi a leh maˇ ga piˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ chi hk'e le ve htaꞈ maˇ heuˆ gaˇ. Nyi leh ga piˇ tuˬ loˍ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui ga piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˇ hpfuhˇ maˇ g'aˇ taˆ maˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ ngaˬ hui huˉ nyi taˍ tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui loꞈ-e leh g'a ga taˆ piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ ga hpfuhˇ daꞈ-oꞈ. Chi hk'e te ve k'o, Hkriꞈ ve awˬ liˇ htaꞈ nawˬ hui te biˇ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ ve awˬ liˇ htaꞈ te biˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ shiˉ le le mvuhˇ htoꞈ g'aw chehˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ te biˇ g'a tuˬ leh, teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ teˇ g'aˇ ga hpfuhˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh chehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ maˇ shuˍ daꞈ. Dawˇ hk'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, te hk'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, chehˇ ve cawˬ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, kanˉ te caˇ hk'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Shaˍ leuˉ leh ngaˬ hui venˇ hk'aw ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ htaiˍ laiˉ ceuˬ awˬ hoꞈ awˬ ha laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, Yawˇmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, Yawˇmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, Roˉmaꞈ liꞈ naˉ ne le la k'o k'o, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ ehˉ 16 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ma htaˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ piˇ-oˆ. Uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ dawˇ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve chaw geh, chaw teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ te-oˆ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve tehꞈ taˇ dawˇ. Choˬ kaˬ lo awˬ lawn shehˆ maˍ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Nyi ma htaˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ piˇ. Uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve awˬ lawn taˇ dawˇ nyi. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve chaw geh awˬ chawˇ te, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve tehꞈ taˇ dawˇ. Ngaˬ hui shaˍ hpaw lonˉ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ a nyi. Shaˍ hpaw lonˉ teˇ maˬ iˉ kaˆ hk'oˆ lo chehˇ leh chaw chi ma htaꞈ g'awˬ toˇ g'awˬ laˬ te g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ awˬ hk'aw lo sho awˬ shehˍ ehˉ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Awˬ jaˇ lo po tuˬ ve suhˆ baˆ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Caꞈ nawˬ toꞈ tuˬ awˬ pon eˍ jeˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Awˬ hawˉ lo iˉ kaˆ maˇ loꞈ la tuˬ awˬ pon sho baˆ kaꞈ ngaˬ hui g'a hk'awˇ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ iˉ kaˆ hk'aw k'ai toˇ g'a tuˬ awˬ pon oˇ haw loꞈ k'oˍ ve uˉ peꞈ awˬ hawˉ paˇ lo paˍ gaˬ tehꞈ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a keu ve yoˬ. Chi ve hk'a peu-eˬ ciˉ nawꞈ taˍ k'o, haw loꞈ k'oˍ chi teˇ maˬ lehˬ iˉ kaˆ hk'oˆ lo chehˇ taˍ leh, iˉ kaˆ hk'aw lo maˇ tuˬ e, chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ taˆ mui kaꞈ dawˇ law kuiˬ dawˇ taˍ kuiˬ hk'aw lo shiˍ k'oˍ piˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haw loꞈ k'oˍ chi ve htaꞈ hpaˆ leh, yaꞈ sheh htaˇ oˇ awˬ hawˉ awˬ caw leh yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ k'aꞈ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ leh haw loꞈ k'oˍ teˇ maˬ taˆ g'aˇ ve paˍ gaˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui hpaˆ leh iˉ kaˆ hk'aw hpehˇ keu piˇ a nyi, iˉ kaˆ hk'aw tuˬ loꞈ e ve yoˬ. Haw loꞈ k'oˍ teˇ maˬ lonˉ k'ai g'a tuˬ awˬ pon eˍ jeˬ tehꞈ k'oˆ ve caꞈ caw laˇ shehˍ hpaˇ eˍ jeˬ chi kaꞈ hpaˆ leh iˉ kaˆ hk'aw hpehˇ keu piˇ a nyi, iˉ kaˆ tuˬ loꞈ e ve yoˬ. Haw loꞈ k'oˍ k'ai hpfuhˇ le wanˬ baiˆ naˉ neˬ le awˬ hawˉ lo ngaˬ hui sho baˆ lonˉ hk'awˇ a ve oˇ ve kaꞈ hpaˆ leh iˉ kaˆ hk'aw keu piˇ a k'o iˉ kaˆ tuˬ loꞈ e ve yoˬ. Iˉ jaˇ ve sho ehˉ teˇ maˬ kaꞈ hpaˆ leh iˉ kaˆ hk'aw keu piˇ a k'o tuˬ loꞈ e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ sheh teˇ maˬ teˇ maˬ hpaˆ leh teh piˇ a k'o iˉ kaˆ hk'aw tuˬ loꞈ e ve awˬ hk'eun chi teˇ hpaˍ chi, teˇ maˬ teˇ maˬ maˇ teh leh teˇ maˬ teˇ maˬ g'awˆ nehˉ daꞈ leh a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, haw loꞈ k'oˍ lonˉ chi teˇ maˬ lehˬ dawˇ law taˍ kuiˬ awˬ ti lo k'ai gaˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi ma ma taˆ mui leh mawˇ teˇ hpaˍ taˆ kaꞈ iˉ kaˆ hk'aw lo maˇ tuˬ loꞈ e. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha dawˇ law taˍ kuiˬ awˬ ti lo k'ai gaˬ tuˬ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi maˇ g'a tuˬ loꞈ e tuˬ, maˇ g'a ce k'ai tuˬ, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ k'o yawˇ hk'a dehꞈ chehˇ leh kanˉ te tuˬ loˍ ve yoˬ. A, ngaˬ hpu shi cawˬ jaˇ leh ngaˬ yawˇ a maˇ loˍ, ngaˬ hk'a ngaˬ chehˇ a, maˇ hpehꞈ, iˉ kaˆ hk'aw tuˬ loꞈ e tuˬ yoˬ. A, ngaˬ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ leh ngaˬ awˬ g'aˇ ngaˬ hkawˇ nehˬ cawˬ jaˇ leh k'oˆ leh paˍ gaˬ ve chehˇ kuiˬ k'o chehˇ leh, a, ngaˬ paˍ gaˬ cawˬ paˍ hpehꞈ pa taw iˉ kaˆ hk'aw maˇ tuˬ loꞈ e paˍ, maˇ tuˬ loꞈ e taˍ k'oˆ leh, a shu hk'aw nyi ma uiˍ mvuh chehˇ ve chaw kaꞈ nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ k'o iˉ kaˆ hk'aw tuˬ loꞈ e tuˬ ve yoˬ. A, ngaˬ shu hk'e le maˇ cawˬ leh cuˇ yiˍ kaꞈ maˇ cawˬ leh haˍ g'awˇ jaˇ leh ngaˬ teˇ g'aˇ ceh shinˉ nyi bon maˇ lawˬ a ve, ngaˬ teˇ g'aˇ ceh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo kanˉ maˇ te a ve chi shu maˇ shiˍ taˍ, teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ taˍ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, i jaˇ ve sho ehˉ teˇ maˬ, awˬ shehˍ ehˉ teˇ maˬ ceh kaꞈ yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ maˇ chehˇ a laˇ k'o, nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ chi paˆ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw, haw loꞈ k'oˍ hk'e le shuˍ leh, chaw chi ma ve htaꞈ ngaˬ hui sheh k'ai piˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ chi hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve, ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ, ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ ve chehˇ kuiˬ chehˇ leh kanˉ te ve, ceˇ cawˬ yaˇ, ceˇ cawˬ yaˇ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ leh kanˉ te ve, committee, committee chehˇ kuiˬ chehˇ leh kanˉ te ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve nyi ma cawˬ k'o, paˆ k'ai luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve tehꞈ ngaˬ hui eˍ daꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi paˆ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hpu shi cawˬ paˍ k'o hpu shi cawˬ ve chehˇ kuiˬ chehˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'o cuˇ yiˍ cawˬ ve chehˇ kuiˬ chehˇ le, awˬ shehˍ ehˉ ve chehˇ kuiˬ k'o awˬ shehˍ ehˉ ve chehˇ kuiˬ hk'a dehꞈ chehˇ, sho baˆ lonˉ chehˇ kuiˬ k'o sho baˆ lonˉ chehˇ kuiˬ hk'a dehꞈ chehˇ leh ngaˬ hui kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi maˇ luˬ k'ai maˇ paˆ k'ai ve awˬ hk'oˆ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'aw lo chehˇ taˍ ve yonˍ ve chaw chi ma ma ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law taˍ kuiˬ awˬ ti lo shiˍ k'ai piˇ g'a ve haw loꞈ k'oˍ lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Cawˇ daꞈ hui daꞈ ve awˬ g'aˇ chi lehˬ, uiˍ jaˇ ve awˬ g'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Cawˇ daꞈ hui daꞈ g'a tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ baꞈ awˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ leh awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi lehˬ, miˬguiˬ lonˉ hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ to shaˉ hkiˆ hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh naˍ baꞈ teˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ piˇ laˇ-oˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku lo ngaˬ hui yehˇ-oˬ le. Awˬ nu teˇ maˬ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi yeˬ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gu kawˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ leh meuˇ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve haꞈ pehnˇ ve chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ceh maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ chi hk'aw ceh maˇ heˆ. Miˬguiˬ hk'aˬ tiˉ chi ti lo hpeuꞈ maˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha dawˇ law ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi teˇ maˬ cawˬ htaˇ leh, haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ ve chi biˇ la g'a ve yoˬ. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve haꞈ pehnˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui ceh pfuhˇ taˍ tuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ceh faˉ taˍ tuˬ ve maˇ heˆ. Shu htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ hkawˇ ceh te leh haꞈ pehnˇ ve haꞈ jaˇ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ leh, action tehꞈ k'oˆ ve yawˇ awˬ to loꞈ e leh kanˉ hk'a gu taˍ ve hk'e, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yoˬ k'oˆ k'o, haꞈ ve yoˬ k'oˆ leh mawꞈ k'aw ceh k'oˆ chehˇ tuˬ maˇ heˆ. Action tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui awˬ to loꞈ e leh kanˉ g'a te ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le? Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo chiˇ nyi piˇ a nyi, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ deˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ beuꞈ daꞈ ve, awˬ moˍ teˇ hpaˍ hpaˆ daꞈ geuˆ daꞈ ve le. တစ်ကိုယ်ကောင်းဆန်တဲ့စိတ် k'oˆ ve le, ngaˬ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi ve, ngaˬ ve miˇ yaˇ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi ve, ngaˬ g'a caˇ tuˬ ve ceh tiˉ dawˇ nyi ve, ဘယ်သူသေသေ ငတေမာ ပြီးရော k'oˆ ve Manˇ hkawˇ tawˇ hkawˇ hk'e le naˉ le. Chi hk'e ve awˬ pa taw, yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ hk'oˆ lo maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ maˇ g'a ve teˇ hpaˍ cawˬ la chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e le hpehꞈ la ve awˬ pa taw, aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ g'a hkanˍ le. Mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ naˆ chiˇ gu tuˬ loˍ htawˇ, naˆ chiˇ gu tuˬ maˇ cawˬ leh, g'a naˬ leh g'a hk'aˇ leh, zuhꞈ hpu hk'aw lo g'a kuˬ hk'aˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ la ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ awˬ ti lo k'ai maˇ gaˬ leh, tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chaw oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ co ha hpawˇ lo ponˬ ve hpehˇ ve g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a te tuˬ ve awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw leuˉ leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ, ngaˬ hui Tachileik awˬ hk'aw lo k'aꞈ nyi hk'a nyi le. Ngaˬ bon maˍ hkawˇ hk'aw lo teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ hk'e jaˇ. I jaˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ chehˇ ve chaw awˬ moˍ awˬ shiˍ teˇ hpaˍ ca nyi a nyi. Awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw, shu chaw ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ jaˇ. Ngaˬ hui bon yaˇ shinˉ yaˇ teˇ hpaˍ i jaˇ. Yaꞈ nyi အဖွဲ့ chi awˬ hk'aw teˇ k'o, Laˇhuˍ လူမှုကူညီရေးအသင်း k'oˆ ve chaw le, chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ chehˇ ve, chaw naˬ teˇ hpaˍ g'awˬ k'oˍ piˇ ve, chaw suh teˇ hpaˍ ga piˇ ve cawˬ chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpu taˇ hk'aˬ ma tanˇ piˇ-oˬ le? Yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ internet yehˇ chehˇ ve, phone, Facebook yehˇ chehˇ ve, TikTok yehˇ chehˇ ve, shu htaꞈ ga piˇ chehˇ ve, awˬ bon maˇ shiˍ daꞈ daꞈ te leh shu hpu taˇ teˇ hpaˍ ga piˇ ve a cuˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na loˍ chehˇ ve chaw htaꞈ ca ga piˇ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ maˇ mawˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ mawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui hk'aw lo cawˬ ve k'oˆ ve chi shu shiˍ g'a tuˬ awˬ pon, chi hk'e le ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui beuˆ loꞈ e leh kanˉ te tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ shu htaꞈ ga piˇ tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve awˬ meh maˇ k'oˆ laˇ la, ngaˬ ga piˇ a ve shu maˇ shiˍ la, oˇ hk'e le dawˇ hkiˉ chehˇ leh naˍ le. Yaꞈ nyi shu chaw teˇ hpaˍ yawˇ awˬ to k'ai leh maˇ ga piˇ g'a kaꞈ, oˇ ga piˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kuˬ leh hpu taˇ teˇ hpaˍ piˇ chehˇ ve le. Ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve chi teˇ hkui htoˇ meˇ k'oˆ ve le. Yawˇ shu htaꞈ ga piˇ chehˇ ve a nyi a nyi, yawˇ haꞈ choˬ paˉ lo mawˇ hawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, oˇ shaiˍ hpaw leh mawˇ hawˇ chehˇ ve, shu miˬ lo awˬ ceˬ te caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi htoˇ meˇ k'oˆ ve chi hpaˇ htaꞈ hpu taˇ piˇ a leh, chi hpaˇ te caˇ chi oˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na loˍ chehˇ ve chaw naˬ teˇ hpaˍ, awˬ pa e maˇ cawˬ ve yaˇ cuˬ shiˍ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ chiˇ baˬ ve mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, chi hk'e le ve htaꞈ yawˇ loˍ ve chaw htaꞈ nyi leh hk'a dehꞈ pehˬ piˇ ga piˇ chehˇ ve. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpu taˇ hk'aˬ ma ga piˇ-oˬ le? Ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ la ve yoˬ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve lehˬ, haꞈ pehnˇ ve ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ leh shu htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Awˬ vuiˬ cawˬ leh te ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ ve le, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ g'a te ve yoˬ mehˍ, G'uiˬsha tcuh taˇ laˇ ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve teˇ shiˉ le le kaꞈ saˍ lonˉ bon maˍ chehˇ ve. Eˇ, G'uiˬsha tcuh laˇ leh Hkriꞈ yaˇ te-oˬ leh maˇ te maˇ hpehꞈ leh te ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve lehˬ, compassion tehꞈ k'oˆ ve, ကြင်နာမှု lehˬ, ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ te tuˬ shu htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ, ngaˬ hui k'o G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ, ngaˬ hui k'o ponˬ, shu k'o ponˬ ve hpehˇ ve chi htaꞈ maˇ g'a sheˍ. Shu kaꞈ ponˬ ve hpehˇ ve chi htaꞈ g'a tuˬ ngaˬ ha k'aˉ jaˇ k'oˆ ve, nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ te tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ, ngaˬ hui chehˇ taˍ kuiˬ awˬ paˇ awˬ kui hk'aw lo dawˇ sha gawˬ leh cawˬ tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ hui g'a te piˇ ve yoˬ. Nawˬ chi teˇ hk'aˇ lo chehˇ a pa taw, nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ haw haw chiˇ chiˇ hpehꞈ chehˇ laˇ. Nawˬ ve yehˬ k'a pa taw nawˬ paˇ nawˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ nyi ma hpehꞈ bawˬ chehˇ laˇ. Dawˇ haˍ chehˇ laˇ. Shoꞈ shaꞈ chehˇ laˇ. Lehˬ, ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ la ve yoˬ. Nawˬ teˇ g'aˇ chehˇ a laˇ ve pa taw, a lo nyi ma sha jaˇ. A lo nawˬ teˇ yehˬ chehˇ a laˇ ve pa taw, ngaˬ hui loˍ choˬ mvuhˆ g'a jaˇ. A lo nawˬ teˇ g'aˇ laˬ laˇ ve pa taw, ngaˬ awˬ g'aˇ g'a jaˇ. Chi hk'e le ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ, chiˆ yaˇ hkehˇ dawˇ tuˬ myaˇ goˬ peˬ chiˆ chi haꞈ tuˬ haˍ jaˇ ve chaw htaꞈ haꞈ tuˬ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 44 awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, nawˬ hui ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ. Nawˬ hui htaꞈ fawˉ mehˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ piˇ ce. Chi lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ chehˇ ve uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo panˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve canˇ paˍ htaꞈ haꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Haˍ jaˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ dawˇ cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ ngaˬ hui maˇ haꞈ g'a. Leuˉ leh ngaˬ hui ve canˇ paˍ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ tuˬ haˍ jaˇ. Haꞈ ve taˇ k'oˆ sheˍ, yawˇ maˇ mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ piˇ tuˬ kaꞈ haˍ jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw nyi bawˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon bon lawˬ piˇ k'oˆ laˇ k'o, a lo ngaˬ bon maˇ lawˬ piˇ gaˇ, bon lawˬ pehˍ ve maˇ heˆ k'o k'oˆ gaˇ tuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve oˇ hk'e maˇ heˆ lawˬ. Yawˇ awˬ pon bon lawˬ piˇ, yawˇ hui htaꞈ haꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ leh meuˇ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ 16 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, nawˬ hui hk'a te ve hk'a peu-eˬ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo te-oˬ ce. Teˇ g'aˇ leh te ve awˬ hk'aw lo te-oˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo te-oˬ. Maˇ te maˇ hpehꞈ leh te ve, awˬ hoˉ htaꞈ kawˆ leh te ve, saˍ laꞈ htaꞈ aˉ naˍ leh te ve, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ k'o maˇ te maˇ hpehꞈ leh te ve, taˇ hpehꞈ piˇ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo te-oˬ ce. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ-oˬ. Ngaˬ hui haꞈ yuˬ-a ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ pehˬ piˇ-a veuˬ. Mawꞈ k'aw ceh haꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ leh, ngaˬ hui te g'a ve hk'e le, iˉ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo ga piˇ tuˬ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi leh ga piˇ-a veuˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha ve awˬ to awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh, nyiˇ g'aˇ nyiˇ laꞈ sheh te leh, cawˇ daꞈ hui daꞈ ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la yeˬ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ geh nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ leh ka te-a veuˬ. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui haꞈ ve k'oˆ ve hk'e le, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui haꞈ g'a tuˬ coˇ caˇ-a veuˬ. Ngaˬ hui mawꞈ k'aw ceh G'uiˬsha htaꞈ haꞈ jaˇ k'oˆ chehˇ leh, G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve chaw yaˇ htaꞈ ngaˬ hui hkui chehˇ k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve maˇ heˆ sheˍ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ biˇ k'o, haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ ve nawˬ ngaˬ hui geh maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi G'uiˬsha dawˇ law ve haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'a shiˍ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ ngaˬ hui haꞈ yuˬ-a veuˬ. Haꞈ g'a taˍ ve haꞈ pehnˇ ve chi shu htaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ-a veuˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ pehˬ daꞈ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ lo kaꞈ ngaˬ hui pehˬ piˇ g'a ve hk'e le ngaˬ hui pehˬ piˇ-a veuˬ. Haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ cawˬ laˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, ngeh chaweh ve hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon lawˬ chehˇ-a shaˍ. Haꞈ pehnˇ biˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve chi ngaˬ hui ceh tiˉ k'o te biˇ maˇ g'a. Ngaˬ hui awˬ pon haˍ jaˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ geh teˇ geh chehˇ laˇ leh, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, haꞈ pehnˇ ve chi shu htaꞈ teˇ caˉ k'awꞈ pehˬ piˇ g'a ve, G'uiˬsha dawˇ law ve haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi g'a kaˇ k'ai taˍ ve teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu kanˉ te laˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ cuˇ ve hk'aw awˬ pa nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ.